Багшада байдаг жэ тэрэ. Любимчигүүд, дуратай үхибүүд гэжэ байдаг жэ. Но. Тиимэ гү, үгы гү? Үгы, ну, буряад хэлэнэй багшада, наверное. Любимчигынь ши? Ага. Юундэ? Тиигээд Бамбарууш юумэн, мүрысөөн юумэнэй болоходонь, бидэ хабаададагбди, тиигээд открытый урок юумэнэй болоходонь һайн буряад хэлэтэй, ангиһаа нэгэ хэды хүнүүдые абаад абаашадаг тиигээд. Буряад хэлэндэ дуратай гүш? Буряад хэлэндэ дуратайб. Буряад хэлэн дээрэ дуу гаралсажа, дуу юумэ дуулажа байхада бузар аятай байдаг. Энэ манай миисгэй Хоти гэжэ нэрэтэй. Бузар шуран, хүбдэн, хурдан, хөөрхэн амитан. Үбэлдөө хулганаануудые гэртээ баридаг байгаа. Мүнөө дулаан болоходонь газаашаа гаража, сэбэр агаараар амилжа наададаг, элдэб хорхой шумуулнуудые эрьюулжэ байдаг. Мүнөө хабар боложо, хорой соохи бургааһамнай сасаглаа. Бидэ гэр бүлэ соогоо дүрбэбди. Би Баяр гэжэ абатайб, эжымни Сэсэгмаа гэжэ нэрэтэй, тиигээд үшөө Амгалан гэжэ ахайтайб. Ахаймни намһаа нэгэ жэл аха. Ну, сугтаа бидэ наададагбди, юумэндэ һургадаг. Юун гэжэ һургадаг? Яһала хамһалсадаг, англи хэлэ уншаха бариха баһа туһалдаг, уншуулдаг. Тоомоо таһардаг та? Ехээр шүдэ тоомоо таһардаг бэшэбди. Бузар муухайгаар нэгээд гүйлдэдэг гэр соогуураа. Бэе бэеэ яаха? Бэе бэеэ яагаад, но. Томо болоод хэн болохо һананаш? Би томо болоод мэдэнэгүйб. Бодоогүйбши? Но, бодоогүйб. Ажалнууд ямар гоё шэнги байдаг, ямар професси, ажалнууд? Намда ажалнуудһаа багшын ажал яһала һайшаагдадаг. Амитадуудые аргалдаг эмшэн, яһала телеведущий. Оо, тиимэ гү? Но. Минии ажал гоё байдаг гү шэнги? Танай ажал яһала гоё байдаг. Юугээрээ гоё байдаг? Буряадаар юумэ хөөрэхэ, хүнүүдые элдэб һонин юумэнүүдтэй танилсуулжа байхада. А ши манай дамжуулга харадагши? Харадаг. Намда танай дамжуулгаһаа ехээр һайшаагдаһан: хайшан гээд хүнүүд гэртээ мүнөө карантинай боложо байхадань һуудаг бэ. Ши баһа өөрөө нэгэ влог буулгаһанши. Влог буулгахада намда яһала гоё байгаа, тиигээд нэгэ жаахан һонин байгаа, ямар болохо юм бэ. Тиигээд удаан хүлеэгээбди. Һүүлдэнь телевизорээр харуулаа. Бэеэ телевизорээр харахада ямар байнаб? Бэеэ телевизорээр харахада ямар һонин, өөрыгөө хараад һуухада. Үглөөнэй намдуу дулаахан хабарай тэнюундэ, үүлэгүй үндэр огторгойн гүнзэгы һаруулда уярлан гэнтэ сэдьхэл халижа мэлмэрбэ. Эсэгын дайнай илалтын сууряан дуулдаба. Энхэрэл дулаахан мэдэрэл сэдьхэлдэ шэнгэбэ. Зэрэлгээн бэшэ, хүшөө болоһон эсэгэнэр, зэбүүрхэмэ дайсанһаа абарһан манай сэрэгшэд, зүрхэнэй һудалаар халуун шуһаар урдадаг, зүүдэнэй һүүдэрээр манан соогуур эрьедэг, зүргэ оложо нютаг нугадаа бусадаг. Уураг тархиин уршалаа бүхэндэнь оролсожо, улаан зүрхэнэй шуһан соогуур гүйлгэжэ, үбгэ эсэгым баатар зориг мүнхэлжэ, үеһөө үедэ уряал хэшэг дэлгээел, үреэл заншал үлзы шэди эдлэе. Шамда нэгэ һайшаагдадаг басаган бии гү? Класс соо? Би? Но, би хэлэхэгүйб. Хэлэхэгүй. Гоё басаган гү? Гоё басаган гү? Аха. Һайнаар һурадаг гү? А юугээрээ шамда һайшаагдадаг бэ? Бусад басагадһаа юугээрээ гоё бэ? Бусад басагадһаа хэлэжэ һаа. Всё. Баригдаха. Баригдаха. Ну, мэдэнэгүйб, би дан хэлэжэ бай. Ну, мүнөө тэрэ нэгэшье хүн хэлэнэ гэжэ. Аха. Сэхынь. Аха. Дуратайб, дуратайб гэжэ. А, тиидэг гү? Может быть, юун соо, там, деревня юумэнүүд соо тиижэ хамаагүй дуу гаралсадаг. Аха. Манай һургуули соо минии һанахада вообще нэгэшье хүн тиидэггүй бшуу. Тиидэггүй гү? Сэхынь хэлэжэ урдаһаань байна юм. Юундэ, юун гэжэ һананабши? Ну, би мэдэнэгүйб, наверное, хүнүүд нэгэ жаа эшэнэ яана. 40 наһа хүрэхэдөө, 50 наһа хүрэхэдөө ямар болохобши гэжэ һананабши? Ухаатай. Аха. Ухаатай, тиигээд. Һамга абахаш? Абаха, тиигээд үһэмни нэгэ жаа сайха. Һамга юундэ абадаг бэ хүн зон? Хүн зон, ну, үхибүүтэй болохо. А ямар һамга абаха хэрэгтэй бэ? Ухаатай. Номгон. Номгон, ухаатай. Һайхан? Хаанахи һамгад гоё бэ? Хэжэнгын һамга абахабши? Нютагай һамга, аха? Юундэ? Тиигээд намтай Хэжэнгын дээрэ дуугаралдаха. Гэртээ Хэжэнгын дээрэ дуугаралдаха. Эжы абашни гоё байдаг гү, нэгэ хэлэн дээрэ хөөрэлдэхэдэнь? Ну, так-то олон диалект юумэнүүдые мэдэжэ байхада баһа бузар һайн. Но Хэжэнгын хори буряадуудай юумэн шэнги дээрэ байна.